Irooj Anij Jemedwōj ilañ. Kōn iien in eṃṃan bwe in maroñ in bwebwenato ippām, Newton kab professor e ri-pālle. Im kwaḷọk jidik kōn aō mour jān ke ikar dik ñan tōre in, ta ko ikar kōṃṃani, jikuuḷ ko ikar lōḷñani, jerbal ko ikar jerbali. Im ṃokta in ej jino ke ikar, kōm ar jokwe ilo, iar ḷotak ilo aelōñ in Jālwōj, Jebwad ilo Jālwōj. Ilo 1940 eo. Ṃokta wōt jidik jān an buñ pata eo kein karuo. Iar ḷotak Jebwad im ḷak iien eo rej rupe Pearl Harbor. Ḷọkun jet allōñ, eitok juon inej in waan Amerika im rupe Jālwōj eṇ. Bọkutañ eo im aolep kain. Kōmwōj jeplōklōk, elōñ eo raar, kōmwōj jeplōklōk, ijememej, wōn ememej rej jiroñtok bwebwenato. Ke iien in ej kab juon aō iiō ke rej rupe Pearl Harbor, Amerika, men ri-Japan ro. Im kōmwōj jeplōklōk ilo peḷaak in ṃaḷo in Jālwōj eṇ. Im kōmmān, jinōm im jemām bar jet etal ñan aetọ kaṇ ilo jittak eṇ. Im iaan āne jidik kaṇ jān, debbo iien kōtōn jān. Im pād ie iuṃwin pata eo ke, etal, etal im ḷak jeṃḷọk, eitok waan Amerika ko, Navy ko, im ekatake kōmwōj, kōrọọl armej ro me jab ri-Jālwōj ñan aelōñ ko aer. Im raar bōk kōmmān ñan, ṃokta jān aer kōrọọl kōm ñan Likiep, kōm etal ṃokta ñan Kuwajleen. Pād ie, kōmij pād jān ḷōḷḷap eo jema ej jerbal ippān Navy ro, āinwōt juon ri-lale injin. Injinia in injin in jarom ko an Navy ro. Jerbal Kuwajleen im etal im jerbal ruwōt. Im inak kōm āne ṃakūttok ñan aelōñ in. Kātok ilo juon baḷuun ko, wa ko, rej ba PBY ko. Waan lọjet im waan āne ko an Navy. Ej kab juon alen aō uwe ilo baḷuun, juon aō bwilōñ. Kātok, kātok im jok ilo ṃaḷo in āne in im wōnāne in im etal kātok ilo deḷọk ṇe, iturin jān me ilo hotel an Nowrah ej kali, tu jabōn jikin kar joktok an baḷuun in lọjet ko an Navy eo. Wōnāne in im jokwe im to jān baḷuun eo im rebōk kōmmān ñan Rita. Kōmmān im jokwe ippān jet armej ilo Rita eṇ. Im ḷōḷḷap eo jema bar jerbal ippān Navy ro, bar injinia. Etal im ḷak ṃōj, kōmmān rọọl ñan Likiep. Ilo 1946 eo ke, 46 eo, kōm rọọl ñan Likiep. Iien in ej kab jino, ej jino kaitok Katlik, Jesuit ro rej jino ippān kalōk Ṃajeḷ in raar, Navy ro raar kajjitōk wōn ro reṃōṇōṇō iaan Katlik in, doulul in Katlik rekōṇaan tok. Eṃōj Jesuit raṇ, rej ba kōm, rej itok im kalōk Likiep ṃokta. Kalōk jikuuḷ eo rej ba Holy Rosary School. Im jino bōktok ajri in aelōñ kein im jān aelōñ kailikin āinwōt Jālwōj, Aelōñḷapḷap, Naṃdik, Ānin, Kuwajleen. Ro reṃōṇōṇō bōktok er ñan Likiep eṇ im kōṃṃan juon jikin jikuuḷ eo ej boarding school, jikin an ṃae leddik im ḷaddik jokwe. Im kōmmān etal im jikuuḷ ilo Holy Rosary School im ḷak jiljino kilaaj ilo 1954 eo. Im ṃakūt ñan Xavier, ak ṃokta jān iien in. Kōmmān ej ja kukure wōt arin āne in ak kōm ilo juon, kōmmān ḷaddik in Likiep, kukure ioon kappein Likiep, ḷak reito juon meram kijoñjoñ būrōrō i kapilōñ. Kōm eñjaba eo etak aḷ i kapilōñ, joñan an kajoor meram eo. Im ḷe kain rot ke jab etak, tōkar irear etak i kapilōñ. A ejjab ke atomic baaṃ eo an Amerika. Men eo rej ba Bravo shot. Ilo 1954 eo, men eo ej kajoor tata. Eṃōj aer kadbukḷọk e Pikinni im ej kabwilbwil jān kapilōñ. Kōmmān lo meram eo im ḷak ibōk ḷọkun jet jekōn, ej kab itok ainikien. Ḷak dede bōkḷọk ainikien, ej joñan kajoor, kōmij ba ej jeṃḷọk laḷ in. Kōmij kakōtkōt im ko jān joñan ṃōko. Ḷak ta ñan ṃōko e, kajoor in men eo ekar kōṃakūtkūt ṃōko im rup jet kilaaj ri tōl im bōd. Kōmmān ñak ta eo, ḷọkun jet raan ej ṃweiaar tok juon ṃōnwa, waan tariṇae Navy. Añkō arin āne in im totok bwijin ri-pālle Navy ear ej bōk bu. Im juon eo ri-Ṃajeḷ ekar tok ippāer tok im eṃōj ḷọk ej bōlen ruo ko, iba ḷọk etan kijak in ḷaan. Totok arin āne in im kōmwōj itok im wōnṃae ro, kōmwōj bwilōñ waan ta eo ak etke itok ke waan Navy, kōmwōj ba ebar buñ pata eo. Im ba eo ebar tariṇae laḷ in. Jab ke wa eo ej itōn etale ewōr ke jorrāān ālikin aer kar kadbukḷọk atomic bomb eo. Kōmmān iturūṃ, ippān Navy ro ar rebōk āne tak juon kein jerbal eo, ña, ikar ñak ta eo ke ña ij kab 14 aō iiō iien in, 1954 eo. Ak bōktok juon men im kattōr lōñtak ilo turin men ej require. Men ri-pālle rej ba rainin, rej ba scan, rej kattōr lōñtak, o, kōmij roñ ainikien an ṃakūtkūt, a ej jab kōkōkōk. Men eo ṃōk ta eo ak tokālik ij kab jeḷā ke men eo ri-pālle rej ba etan Geiger counter. Kain in men ej etale eo joñan aṃ radiation eo ippām. Im jān wōt an men eo ṃakūtkūt ro to etale im itaak anōḷ eo tuwaan bwij maroñ ilo kilaaj eo. Kiiō rainin ḷak kōḷmānḷọkjeṇ im ba bōlen joñan an bōlen kōḷḷap radiation eo ippām wōj ke men eo etale im itaak. Itaak. Im etubḷọk. Bar bwilōñ kōm ñan ta ko, bar bwilōñ men ro aer itoitak im etale meḷan āne eo im ka kōn tore men eo ippān kujiki im laḷ im bōlen rej lale eo joñan an kar baijin eo wōtlọk tok jān. Ejjeḷọk men ro ba ñan kōm. Lale kōm im ḷak ṃōj bar etal. Ejjab ej letok jipañ im ba, o, kōmeḷeḷe im ba, o, kōm ar etal eo. Ḷak ṃōj ebar tok jet tokālik wa im taktō bar riañ in. A ejjeḷọk bar kōmeḷeḷe. A jab ke kiiō rej bōktok taktō bwe ren lukkuun lale eo joñan an armej baijin ka. Ṃōj im taktō ejjeḷọk jabdewōt. Ak ḷe ej bōkḷọk eo ḷe joñan aṃ wōj ḷọk jān aṃ kake kōmij lukkuun kuwōr im lōḷñọñ. Jān wōt wāween ak men eo naan in eo ñe ekar baj kōjjeḷāḷọk ṃaan im ba ke koṃ kab pojak bwe kōm naaj kōṃṃane juon kōmmālmel eo me enaaj wōr āindein eo, me enaaj waḷọk meram im ḷọkun meram, ejjab meram eṃōkaj jān ainikien ke? Meram eo ej ṃōj in, ḷọkun jet second, bokkoḷọk ko im ḷak joñan am wōj kuwōr im mijak. Ekwe, wāween jabwe ikar ioon ikijjien tōl. Ḷak ṃōj. Ṃōj inaaj pād jān 54 eo, pata eo rūkaki eo jān, pata Alan eo ba ñan tōre jinen im jema. Koṃ kōṇaan ke ḷadik eṇ etal jikuuḷ Xavier? Ba, o, ekwe eṃṃan. Iien kein Xavier ej kar kōṃṃane bwe en āinwōt bwe en rej ba minor seminary ke, kiiō jen lale ewōr ke kōjeañ ṃōṇōṇō in pata kain kein bōktok aṃ. Ke ij tōl ñan rūkaki eo 54 eo. Jikuuḷ, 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 o, iiō juon, ak ej iien kein ke ejjeḷọk waj baḷuun, tima. Ṃōj men eo ewōj ak ej itok jān Likiep ilo wa, wa tok. Jerak, jerak eo ānin, jokwe ippān Pata Hacker. Pata Hacker kōṃṃan jikin aō jokwe. Kōmeañ ajri in Likiep, ña im Ento kab Michael, ijako kab Kasina, jilu kōm jet, jinoin ri-Ṃajeḷ ñan Xavier ilo 54 eo. 1954. Bōktok kōmeañ im kajjitōk ippān member in parish ro. Eo ke ña rej likūt eō ippān Tōmak in men. Tōmak in men eo reṃōṇōṇō im kadeḷọñḷọk eō. Kiki, pād, jerbal im jipañ. Ḷak itok im iien raar rakijjej kōn Tōmak in eo ilo Rairōk ko. Itok im jerbal weekend kein. Ḷak ṃōj, iuwe ilo tima eo rej ba Gunner's Knot, juon iaan wa Gunner's Knot kab Chicot. Kaik wa eo itok etal ñan Ebeye, ektu ektak. Joḷọk juon emān ro raan. Etal jeraktu ḷọk etal ñan Kusaie, ektu ektak. Etal im Pohnpei. Ḷọk Pohnpei ko, raiktok bwe etoan wa kōj, raiktok kōmeañ, kōmjel bwe kōmjel in jokwe ilo dormitory an ḷaddik in jikuuḷ in Katlik. Ippān brother eo rej ba Brother Kobo. Jab lukkuun brother in Spain ak lukkuun pen an kien. Etal im ḷak ṃōj, jān Pohnpei etal ñan Xavier. Enañin ruo wiik in etal. Iaḷ ej ilo joñan kōbaj wa, ejjeḷọk baḷuun iien ke. Im etal ḷọk iien kakkije bar jeraktak jawān. Jeraktak, jeraktak, āinwōt in kappok iaḷ ñan Likiep, etal bōl kokain in, bwe kappok oṇāān juon. Ej ṃōj ṇa bar jeraktak ilo wa kaik waan raun ko. Bar jerak ilo jawa ko, Chicot im Gunner's Knot, bar toḷọk. Kōmij jokwe ioon deck, ioon wūmin wanik, ejjeḷọk cabin. Ak joñan pen kien an kapen eo, emo ṃakūtkūt jān eo, kwōj etal ñan jekkan lik. Ro rau ji ko im ba, ṃōkaj aṃ ro an. Kapen eo, kain eo kar bōlen Navy ko im pen an kien. Eṃōj jān ro an, am jile etal itok. Jile emān iien etal. Etal itok. Etal 54, 58, 56, 56, 58 itok. Ejjeḷọk jikuuḷ ikar iwōj ḷọk. Rọọltok. Rọọltok im jerbal ippān ilo administration eo, ijin ippān district administrator in Neas, Maynard, Maynard Neas. Im ear likūt eō bwe in jerbal ippān Kinja. Jab Kinja, ippān Sailas. Sailas an dike eo ej finance officer, ilo assistant ñan finance officer eo, Tana Kimoto, juon ri-Hawaii. Erro Abimelek, erro ej pād ilo jikin payroll eo. Ṃōj ña etal im clerk ñan erro. Iien kein 20 jān juon awa. Oṇāān jerbal 20 jān. Etal jerbal ippāerro im ḷak kanniōk envelope ko an ri-jerbal in. Eḷaptata taktō ro im rūkaki ro ilo outer island. Kanniōk in juṃṃan ko oṇāer im ḷak ṃōj rektak ilo waan raun eo im iutotak kaki im kōḷḷāik er. Cash ke check? Cash. Ejjeḷọk check iien kein. Im kijak Abimelek jerbal an rupe oṇāān bwe en kijak ro bwe en jejjet 1 tala, 5 tala, 10 tala, 20 tala, im ina jān, 50 jān, 25 jān. Ejejjet ñan juon envelope. Kijak ḷe, ḷalem lukkuun tijemḷọk ilo jerbal an im calculator ko im ej jipdik kaṇe, jipdik kaṇe iien kein ba, ejjeḷọk jeḷā in kijak. Ak etal im etal bar jerbal, jerbal ḷọk im ej iien aer scholarship, Trust Territory scholarship, rej ba iien bōk test eṇ. Im etal im test. Test ippān kijak ro, ataḷ eṇ im taitōj im kaḷ aine im test. O, ipād rej ba etal ñan, etal eo scholarship im etal ñan Guam. Iien kein ej College of Guam, ej jān university. Ruo iiō college. Jikuuḷ, jikuuḷ, jikuuḷ. Ij jab kaṃōj aō jikuuḷ, ij join ilo army. Kōmro kuṇaer. Kōmro ba ḷe, kōjro jān baj an, eṃṃan ke join ilo army. Kōmro etal im register ilo selective service eo ilo Agana, Guam. O, rej bōk kōmro. Kōmro tok. Etal im physical exam. Taktō, taktō, kōmro pass. Im bōk kōmro ñan Hawaii im kōmro etal im train jān. Train ilo basic kōtaan. Ilo Schofield Barracks, Hawaii. Train, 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 rej likūt kōmro ilo division eo jān. Ak ṃōj, rej jilkinḷọk kumi aṃro ñan Thailand iuṃwin jilu eo allōñ. Etal im jerbal ippān kumi jilu allōñ, ṃōj bar rọọl im ḷak ṃōj juon ḷọk. Rọọltok. Rọọltok im etal ñan Kuwajleen im jerbal ippān Global. Jerbal, jerbal, jerbal im ḷak ṃōj. Im ba ri, ḷe, iṃōk ṇa Kuwajleen, ij jab rọọl ñan Likiep. Ña ij bōktok ñan Likiep im rej kāālōt eō bwe in mayor ñan Likiep im ruo iiō. Ak im ij ḷak iiō pālele, ij ḷak pālele ṃweo, kōmro allōro ṇa Ebeye. Bōk e im kōmro etal ñan Likiep im wōr nejūṃro im rọọltok. Ḷak in 69, 69, jiljino eo, jiljino eo kōmro etal ñan Likiep. 69, ij ba aolep kōjro bajjek kūr iḷọk ñan Epoon bwe ij jañin baj ilo jet. Ak etal ñan Epoon. Tok ñan āne in ṃokta im ṃōj kaik waan raun ko, bar wōt. Etal ñan Epoon im ijujen join ilo rūkaki. Ba Amram eo ej principal, Amram Alik. Amram, ekwe aikuj itok rūkaki? Itok, itok. Etal im jipañ er rūkaki ilo joñan raṇ in, 68 eo. Rūkaki ḷọk 70 eo, itok ñan ijin bwe in train ippān, train e Peace Corps volunteer ro kajin Ṃajeḷ. Im bōk bar jet training course ñan rūkaki, ESL, TESOL. Im ḷak ṃōj, ibar rọọl, ak iien in irool im rūkaki Likiep. Im ḷak ilbōk bar itok juon summer im ḷak itok summer eo juon, rej kappok wōt juon kain eo ej ñan awa in jerbal ippān Doctor Bender ilo kaṃōjḷọk Marshallese English Dictionary eo. Iba raar koṃṃool ṇe ri ba, ej iien rej ilkin ḷọk e. Im eṃṃan bwe etal aer jerbal wōt, rej kōḷḷā wōt ñan aer jerbal. Im ej ba administrative leave. Jerbal jikuuḷ, bōk iien bōk jet course in university. Im rej ba kōṇaan bōk iien bōk. O, eṃṃan iien apply ñan bar juon scholarship an Trust Territory, im rej letok im ba kwōn pād wōt ñan ñe eṃōj project ṇe, dictionary ṇe. Im etal ñan ilo, ikar etal ilo 71 eo. 71 ḷọk ñan 76. Ilo kōtaan eo ibōk, im ij bōk BA eo aō. Im 76, ital wōt im bōk graduate study im bōk MA eo aō. Im ṃōj publish e dictionary ilo 76. Ḷain 1976. Ej ṃōj in ak irool im jerbal. Jerbal bar ippān kien jidik. Jerbal ippān kien, jerbal ilo education. Im inaaj jerbal, ij kelem jerbal ippān Sacred Night ilo Alele. O, jerbal, ḷak ṃōj item jerbal ippān Assumption School. Ej ṃōj in ak item apply ñan jerbal ilo college eṇ im ijen, rej aikuj juon president, ijen jerbal, president ñan 2002 eo. Ṃōj in 2002 ikaṃōj eō, rej ilkin ḷak eō bwe in jerbal ilo United Nations. Ḷọk ñan 2002, ḷọk ñan 2007, irool ilo, kappok aō jerbal im kiiō ñe jerbal ilo Customary Law and Language Commission. Ekwe. Kiiō ke kwōj ba kwaar ilọk ñan Guam. Iien in eṃōj an wōr baḷuun. Kwaar jab bar aikuj etal ilo tiṃa ḷọk ñan Guam. Ekwe, ikar ilo iien eo, itok ñan Guam, iar kālọk ilo baḷuun eo me, etan waan, wa ko, to waan kien. Waan kien. SA-16 ko ke rej ba. Juon eo baḷuun eo ej jok ewōr pūttak ilimen. Eo, kain eo. Im jej jeḷā ḷọk ilo im jok Pohnpei ṃokta, jok lọjet. Lọjet ilo Pohnpei. Waan lọjet āne men ko. Rej ba SA-16 ko. Im ḷak ṃōj, kālọk jān etan Pohnpei ḷọk ñan Ruk. Ewōr Ruk, ewōr etan, ewōr jikin jok iaan. Ej ṃōj in ak jān Ruk kālọk ñan Guam. Iaan eo ro kuṇaer ḷọk jān. Ña wōt, eo ña wōt iien eo kwōj. Kwōj etal im ioon ia. Toḷ ro ioon Guam, eḷak etal ej baj bar item jikuuḷ. Etal ṃōkaj ḷọk im ḷak ipōk ej baj itok ālikin jikuuḷ, Ṃajeḷ im kijak ro, kinjak im, reñ ar itok ālikin. Im ijo kōmiro. Juji. Im kōḷmānḷọk ro kōmiro. Ijo, kōn, eo rej kappok, juon ilo ami ko. Ro kōrā etal baj bōk ṃōk tejin im lale jepād. Eo, ro jek, raar jab, raar jab. Kōmiro ar jab pād. Eo, ej kile ḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Newton im Alfred, ikijjien